Абаза-аԥсуа етнос аҿиара ацхырааразы Жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашара» хра злоу апроектқәа нанагӡоит. Уи ахада, аҵарауаҩ, апрофессор, аспорт азҟаза Мусса Егзеков аԥсуа-абаза милаҭ маҷқәа рдоуҳатә культура арӷәӷәара, рҵасқәеи рқьабзқәеи реиқәырхара адгылара аҭахны иԥхьаӡоит. Еизааигәоу, еишьцәоу ажәларқәа реиҭанеиааира, ракзаара иаҳа инаҭаху аамҭазы иаԥҵоуп «Аибабара» захьӡу апроект. Уи атәы хара имгакәа ҳазааҭгылоит. «Алашара» адкӏылара адзыквцӏарала йгӏазыквцӏан ахвшва апроект акӏвшитӏ, «Айбабара» бахьыз апроект. Ауи ззынарху Апсны асабиква йгӏазхъахӏтын Абазашта, Йынджьыгь-Чкӏвын йгӏауахвыркӏвын атгӏачваква рпны йбзазитӏ. Йгьи уадыргӏвана азунагӏваква йбзазакваз рсабиква йатахӏщтихуаштӏ Апсны ауи атгӏачваква рпны йбзазарныс. Ауи ззахӏчпауа, ззынарху асабиква абабарныс, йабадырырныс, йгьи ахабза, ацӏас, абзазащагьиква рдырдырныс акӏвпӏ. Йалкӏгӏата абхаз уагӏа, абаз уагӏа шапшу, хӏшуагӏакӏу, хӏбызшва шаразакӏу шырдыруаш ахъаз асабиква ауатква рахӏчпитӏ. Йгьи уадыргӏвана анбжьагӏвра шгӏарбжьалуаш, анбжьагӏвра шнкъвыргуш йанрылахӏар амщтахьгьи тгӏачвала йащтанкъвауа, унагӏвала йащтанкъвауа йцауа йхӏтахъыпӏ. Инжыч-Ҷкәын абаза қыҭоуп. Аԥснытәи арахь иааз арԥарацәа доусы рықәра зықәроу рыҟны ҩнаҭа-ҩнаҭала ишаны мчыбжьык инхалоит. Абаза ҭаацәара, рыбзазара, рбызшәа, рҵас, рқьабз аԥсуа хәыҷқәа дырдырра, реиқәлацәеи дареи реишьцылара, реиҭанеиааира уҳәа реиԥш иҟоу ахырхарҭақәа роуп апроект «Аибабара» ҵакыс иамоу. Анаҩс абазатә ҩнаҭақәа рҿы инхоз аԥсуаа Аԥсныҟа амҩа иқәлоит. Ҳара ара ҳахьааиз ибзианы ҳрыдыркылеит, рчеиџьыка бзиоуп, рысасдкылара, ашьхара ҳахьыҟаз даараӡа иаҳгәаԥхеит. Ҳарҭ ара ҳаибадырит, ҳаизааигәахеит, ҳаиҩызцәахеит, ҳара ҳанцо даргьы ҳацны ицоит ԥсшьара ҳара ҳашҟа Аԥсныҟа. Аԥсуа қыҭақәа Ҟәланырхәа, Лыхны, Дәрыԥшь, Ҭасраҟәа рхаҭарнакцәа абаза қыҭа Инжыч-Ҷкәын аԥсҭазаара иаразнак иалаҵәеит. Аӡҭалара, ампыласра, ақыҭа акәша-мыкәша ахәы ҳаракырақәа рахь аныҟәарақәа уҳәа ҳарԥарацәа ақәыԥшцәа рзы ԥсшьара бзиахеит. Уи имоу ақыҭанхамҩаҿ акы аныҟаҵатәугьы, аԥсуа-абаза иҩызцәа еицхыраауа иалагеит. Спасибо этой организации, что мы познакомились с этим мальчиком. Ну, вместе спят дети мои с ним, вместе кушают, на тренировку, на речку ходят, на экскурсии возили их, им очень понравилось. Они сдружились, в общем. Очень культурный мальчик, спасибо родителям тоже, спасибо за воспитание. Ну, хороший, в общем, мальчик примерный. Аҭаацәараҿы сахьрыдыркылаз даара ибзианы срыдыркылеит. Дара убра иаадырԥшит дара абри асасдкылара, ҳарҭгьы иеиԥшым, уи хәыҷык ахоит, дара иаҳдырбеит, иаҳдырҵеит, иаҳзымдыруагьы ҳрызҵаауеит, дара ирзымдыруагьы ҳара ҳҿы иҟоу раҳҳәоит. Нас ҳазегьы Амра анҭашәалак хәыҷык, ашоура анцалак, ампыласра ҳцоит, аӡҭаларагьы ҳцоит, убас аамҭа ахәаҳгоит. Ҳарҭ абри ақыҭаҿы ҳааигәаны ҳанхаӡом. Абас ҳара ианаҳҭаху ҳаибабоит, даргьы аҷкәынцәагьы ҳацуп. Черкесск ақалақь абаза жәлар ркультура амшқәа рфестиваль. Ари есышықәсатәи аныҳәатә усмҩаԥгатә лахҿыхны иҟалеит. Уи аартра рхаладырхәит Ҟарачы-Черкесск анапхгара аҟны аус зуа абазақәа, еиҿкаан ацәыргақәҵа, амилаҭ чысхқәа ргьама збарц зҭаху рзы ачеиџьыка мазеиуп. Абаза напҟазара иазку акәакь аҿы аҭыԥҳацәа ҭацәыха рымамызт, аӡә дԥон, аӡә дӡахуан, даҽаӡәы дықәҵон. Абарҭ акультурақәа зегьы лабҿаба ирбеит аԥсуа рԥарацәа. Ари пшдзахауа йыквхӏыршитӏ ари ауыс. Згвы йташваз, ари йщаквзыргылыз ачкӏвынгьи джьара йанымхауа хӏйызразпӏ. Арагьи дырдыритӏ щардагӏвы, Апсынгьи дырдыритӏ Егзеков Муса Хабали йычкӏвын. Даара джьара йанымхауа хӏйызразпӏ ауи ачкӏвын. Ауи уыс щарда йакӏиршитӏ. Аурт ауысква йрыуан абарахьтвиги амшгьи ауи йоуп йгӏанзыршаз. Анчва ду нцӏра ауи гӏайтарагӏатӏ. Йгвы йту Анчва ду днайгӏадзарагӏатӏ. Ауи хӏайцӏагылапӏ. Абра ажвлар организацияква щардагӏвы хӏаъапӏ. Хӏалалын ажвлар организацияква йаъаз хӏайцӏагылан ассоциация гӏанхӏаршатӏ. Ассоциация йшапхьауа «Апсадгьыл» хӏва хӏапхьитӏ. Ҳара иаҳҭаху уиоуп. Сыԥшаԥхьаӡа абри атрадициа ҳамрыӡаны, сыԥшаԥхьаӡа иззыҟаҳҵо зегьы абарҭ ахәыҷқәа, амолодежь роуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра абираҟ амш аҽны ателеимадара абзоурала Аҟәеи Черкески еицәажәеит, еидныҳәалеит. Аконцерт зал иҩныҩуан абаза бызшәа ӷәӷәаӡа, ицқьаӡа. Сара сахьыҟоу даара пату сықәырҵеит, ҳаилибакаауеит, ҳаицәажәоит, иара убасгьы хҩык аиҳәшьцәа имоуп, ҳаицәажәоит, ҳаибадырит, даара ҳаинааланы ҳаҟоуп, иҭабуп. Ҳазлеицәажәо ҳхатәы, сара схатәы бызшәала сцәажәоит, даргьы рхатәы бызшәала ицәажәоит, аха ҳаилибакаауеит. Ҟарачы-Черкесктәи ҳареспублика, Тебердатәи аҳәынҭқарратә биосфератә ҳәырԥсарра аҟны. Шәааи, уа иҟоу гәаҳҭап зегьы. Аԥсны ашьха ҳшанугьы, аԥсабара ҳшазааигәоугьы, араҟа иаҳамбац ашәарахқәеи агыгшәыгқәеи рыхкқәа рацәан. Амшә аԥсуаа сбара иааит аҳәозшәа, гәырӷьашақәа аӡы иҭабылгьон. Адомбеи ҭынчын, ифҩысуан. Абнаҳәақәа еснагь акы еимаркуеит, ҳаха рымамызт. Аҽацә ас иааигәаны абара акәым, зынӡагьы ахы ҳақәымԥшыцызт. Аха ари аҳәырԥсараҿ иҟоу ашәарахқәа урзааигәахаргьы, иахьтәоугьы гылом. Абарҭқәа зегьы лабҿаба аԥсуа-абаза аҿар идырбахеит апроект аибабара абзоурала. Ҳныҟәарақәа ирыцҵан, уажәшьҭа еиҳа иахьыҳараку, ашьха Домбаи ахалара ҳзыԥшын. Уи ахалара уадаҩрак ҳзаҵамлеит, ашьхатә курорт аԥҵоуижьҭеи араҟа акрааҵуеит, акнаҳамҩа ҳаманы ицоит ҩада. Ҳзааиз иара иаҳгәаԥхоит, иԥшӡоуп, ашьхара ҳахаз ибзиа иаҳгәаԥхеит, даараӡа иԥшӡоуп. Рчеиџьыка бзиоуп, икраҳҿарҵо иҳауп, асаскыларагьы бзиоуп. Афотоҭыхрагьы инахыццакуан, избанзар, 3000 метр инеиҳаны аҳаракырахь ахалара аӡәырҩы еилаҳауан. Сара аҭаацәара аҟны сҟны сахьаау даара ибзиан сырбеит, рыԥсуара, рынамыс, рыпатугьы ҳаргьы иҳамоу еиԥшуп. Абар, ҳҩызцәеи ҳареи еибадырқәаз, ухон шьапылампыл ҳасут, егьиут, зегь бзиоуп, зегь ҳгәаԥхоит. Когда он приехал, мы сразу же подружились, и мы стали ходить на тренировки, на речку. Нас возили на экскурсию вместе, нам там всё очень понравилось. На каком языке вы общаетесь между собой? Мы на абазинском разговаривали, он чуть-чуть понимает, я тоже понимаю. Ҳҭаныҟәара иаазлар аҭахуп, иҳабадырра аҭахуп. Абаза хәмаррақәа. Ашьапылампыл, анапылампыл, аушәықә аԥара икылкаан ахысра, ашьаҟа ахалара, абарҭқәа зегьы мҩаԥысуеит абаза жәлар рыхәмарра амш аҽны Инжич-Чукун ақыҭаҟны. Ари абаза жәлар реиндаҭларатә хәмарра хкқәа ирылахәуп Аԥснытәи акомандагьы. Урҭ арахь арара даҽа хықәкык амазаргьы, аспорт аҟныгьы рлашарақәа аадырԥшуан. Аиҿкааҩцәеи ҳареи аицәажәара мҩаԥаҳгеит ҳаԥхьа уажәааны ахәмарратә хкқәа рпрограмма иалаҳҵарц аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа руак. Иара убас апроект анагӡараҿы ацхыраара ҟанаҵоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара. Хаҭала Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба, Гәдоуҭа араион аҵара аҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа. Иҳазгәамҭаӡакәа мчыбжьык нықәҳа ицеит. Ҳарҭ Аԥсныҟа ҳхынҳәит. Уажәшьҭа ҳарзыԥшуп арахь иаараны иҟоу аԥсуа рԥар зҿы ибзазоз абаза хәыҷқәа.